Elomunitos do nu kaparan na kainuk idwe lu ore Kasoka ko Bukedea. Ido da apotu iripotan luka postmortem kitogogoŋos ebe apotu konyamitos epoison. Luce da iarei keda totokec kesi da eroko etamitai do ber adiakun eijarakec. Moses Olemukan lo da erai apolon eicoloŋ LC5 esitakadikina keda aswamisioit naka epoison lo do kwana abala ebe itosomao do kwana epoison kanuka da itemonokin idiŋeta lu alomutu toma okalia. Iya luaputana Bukedea. Politics lu onyodok Bukedea. Areenikin ituŋa kiokisio nu emam abeit Bukedea. Iyarito lu mam ecaete Bukedea. Irei kijo ituŋa lu eraas asoma akiro nu kere, mam eraas ituŋa luo Bukedea kere. Itosomaete ekiror lo Bukedea, aberon Bukedea, konye orai ituŋa iuni iwoŋon. Adol apak na ailip edeke aikeun. Ituŋa idopedopen lu isomaete asomisinei nu eroko ediope kere. Eribor nesiliana noi, ido akote ŋa ailip, mam ejaas LC1s lu ejaas Bukedea sub-county naarai ŋecaman LC3. Okisi lo aluo Uganda, esi erasi lu ayuara o villages alu ijaas esi. Akote eoŋ awanyun ebe isikapikinos yesi kere aŋolikin apions kwata na ebe, mam epejon nebuni ore etuŋanan, komam iripotiŋata etuŋanan ŋol. Alam kwape atubet na ŋes na ekamarak da epoison lo ari idwe lu iyarei lu. Apake awalaribian, ŋesi na ebu aberu, totoke idwe, ipo eboo. Lo ainain etole ece eduyet. Sipo ŋose ejaŋoli. Araba mam esi ejali ipo, kopakin eduyet kolo ipo ejaŋoli. Konye do na umokin kware, twakat idwe. Ijo toi na kware, adumun ebe ori dupe, bal dupe deke malaria. Eoro saba ya ti sirikot nemam ekia ti oŋaleu. Adekan ni bo da. Ikarus a yo moti adumun ebe twakat ebe lu iyarei kere. Ekaunun adumun bo sala hiru sida ba akumi per ba kone anyun bobo apese da bo na apolou na ikar itomonare. Ni da bo bede ka boŋi ni da. Ni da ilikor ni da poison. Atwanare kwana tikana, ŋesi bobo abu kisomaun okaru 2025, ore lo ace dia alai ijo malera. Kemudiari bobo idwe ikany, nen da atwakat iuni, ojarete iarei keda totokec, epele ebu ikapilan ice, abukokin ekia toma do nyamatakec. Be ana pijaoni aŋetakinet ekaru lo 2021, kore bobo lo Kokouwa, ŋesi be apoket idwe iarei, opotu onyameta bobo epoison, lo da abukokinit onyamatakec. Kosodete iarei lu da erasi imu atwakare, okuete da iwoŋon keda totokec. Nu do kere, esije ejaas ituŋa kere ebuonokinos do ber okide, ido mam yen ejeni nu do etupakinete kiwala. DPC Edgar Akankwasa, opolisian okide, ŋesi da ebala ebe karaida kotenen emam ber ituŋanan yen da adaun aikamun aiŋarakin kanuka aiŋic akiro nuka atwanare kwana tana. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.